Tuirmai, Señora Deputada Maria Angelina Sarmento. Obrigada, Señora Prezidente. Muito bom dia ba ita-boot, ba kompozisaun da meza, distintas e distintos deputados, Señór Vise-Ministru mak la iha, mas espera tékniku sira iha. Iha dadeer-saan ida-ne'e ha'u hakarak levanta asuntu rua ne'ebé pertinente tebetebes. Ida primeiru kona-ba rekrutamentu kadetes foun PNTL nian. Iha keixas barak ne'ebé mak tama husi komunidade sira i sira hato'o lamentasaun liuliu ligadu ho kadetes foun sira ne'ebé lista ne'ebé taka sai, maioria dominante husi komandante PNTL sira-nia oan ho sira-nia família. Situasaun ida-ne'e surje husi polítika ida ne'ebé PNTL opta hodi fó kuota ba membru PNTL nia oan sira iha prosesu rekrutamentu ida-ne'e. I ho kuota ida-ne'e hamosu lamentasaun no preokupasaun husi komunidade sira tanba ida-ne'e sei kria familiarizmu iha instituisaun ida-ne'e atu labele kaer metin valores ida hanesan hametin lei no orden. Nune'e neineik-neineik PNTL ne'e sei sai instituisaun ida ne'ebé politizadu, nakonu ho familiarizmu no organizasaun ka grupu nian. Lista ne'ebé publikadu ona signifika asesu públiku ona. Nune'e iha informasaun barak ne'ebé mak tama hatudu katak lista husi kadetes foun sira-ne'e ligadu liu ho komandante PNTL nia oan sira, nia família sira. Ha'u foti ezemplu de'it lista ida husi Baucau, iha lista rua ho naran hanesan lista númeru 4 naran Juvencio da Costa Freitas, no númeru 7, Sisenando da Costa Freitas. Na'in rua ne'e maun-alin, sira-nia inan ho aman komandante hotu, i sira tama iha lista númeru ki'ik, númeru 1 to'o 50. Iha tan lista ida númeru 8 naran Noveio M. Cabreiras Ruas Terik. Ne'e husi Baucau hotu, ne'e mós komandante ida nia oan. Ne'e foin mak lista husi Baucau nian. Akontese mós iha munisípiu Aileu ho Dili, ne'ebé fahe tiha kandidatu ne'e ba ida ba Aileu, ida iha Dili, maibé sira na'in rua maun-alin. Fahe hanesan ne'e para sira bele hetan oportunidade hotu. Entaun, além de ne'e iha mós polísia sira ne'ebé iha akademia, sira-nia oan sira mak okupa númeru ki'ik, husi 1 to'o 50. Maibé povu ki'ik nia oan sira difisil tebetebes atu hetan lista númeru ki'ik iha prosesu rekrutamentu ida-ne'e. Ida-ne'e ami preokupa tebetebes, tanba iha ho hahalok sira hanesan ne'e iha futuru, PNTL bele sai tiha fatin ba hametin podér no interese grupu nian. Nune'e ami husu ba primeiru, Komisaun B atu bele intervein iha situasaun ida-ne'e hodi bele husu Ministru Interiór ho Komisáriu Jerál PNTL atu halo esplikasaun ba situasaun ida-ne'e. Segundu, ami husu mós atu Ministériu Interiór atu intervein no Komisáriu Jerál PNTL atu pondera rezultadu rekrutamentu ne'ebé hala'o ona, hodi anula desizaun sira ne'ebé kria diskriminasaun no injustisa. I husu atu ezonera tiha Komisaun Rekrutamentu no halo investigasaun ba sira, tanbasá mak kandidatu sira barak la preenxe rekizitus, maibé pasa. I ida-ne'e hanesan favoritizmu. Husu atu Ministériu Interiór ho Komisáriu Jerál PNTL kria fali Komisaun Rekrutamentu Kadetes Foun PNTL nian, ne'ebé mai husi instituisaun independente, fora husi PNTL, atu bele hetan rezultadu ne'ebé justu no kredivel, hodi bele hadi'a naran di'ak PNTL nian. Sei ligadu ho asuntu PNTL nian, aktu abuzu podér husi PNTL sira ne'ebé akontese mós iha ita-nia suku-suku no bairru-bairru sira. Liuliu ba populasaun sira iha suku Madohi, no krime ne'ebé mak akontese beibeik, akontese fila-fila, sempre provoka situasaun ho hatudu identidade nu'udar arte marsiais. I oknum ida naran Ivan Zevânio Soares, ho nia belun ida tan naran Ricandi Gomes San Haji. Sira-ne'e provokante husi grupu arte marsiais balu, i sira iha imunidade, iha impunidade ka kebal hukum. Wainhira sira hamosu tiha krime, indivíduu ho naran ida Ivan Zevânio Soares ne'e halai lakon tiha. No fim, nia sempre livre, maibé ema hirak ne'ebé iha suku nia laran hakarak kontribui mantein estabilidade, mantein pás iha sira-nia suku laran, sira-ne'e mak dala barak PNTL kaptura fali sira, lori sira ba prosesu to'o hetan pena husi tribunál. Ida-ne'e akontese ba sidadaun ida naran Zacarias Maia Lemos. Nia mós hetan akuzasaun falsu husi ekipa Polísia Investigasaun Kriminál Dom Aleixo nian, hodi hetan problema ne'ebé maka akontese iha sira-nia organizasaun, i sira hetan diskriminasaun no hetan pena inosentemente. Tanba ne'e ami husu PNTL atu haree kazu ida-ne'e ho sériu, liuliu iha suku Madohi nian. Obrigada barak, Señór Prezidente.